Snăn mông anei, bni kơ bi bang, mĭt wa, anak tring, plei pla, khăp ih. Mnĭt anei kơ mei kiăng mâo kdah đĭ asăp pŭ blŭ, tlei wă wê, kơ tlei rŭng răng ƀuôn ala anei. Yua anăn ayŏng adei, mĭt wa, anih tê čê. Yua kơ ƀuh lu, bi ayŏng adei ta mâo bình luận năng, mơ̆ng Facebook, ƀudah tui duah, tui tơña, kơ bruă tlei rŭng răng čar Nga. Ta ƀuh mâo tlei rŭng răng. Yua hiưm pă lĕ. Ñu mâo tlei rŭng răng hăng tlei ngă kơ čar Ukraina. Yua anăn tlei anei kơ mei, msĕ ih mâo mĭt wa, yua dah kơ mei mâo bruă, mei mâo. Dah bi ih tui duah ih dlăng ih ƀuh, nao, ƀuh hai ñu. Yua anăn tlei anei kâo kiăng dah brei, yua dah tŭm tlei. Kơ ayŏng adei mĭt wa, ngă mâo tui duah kơ tơña anei. Anăn ñu tơña kơ anei, mĭt wa ta tơña, ngă mâo ta tơña, yua khĭt Nga, ñu ktuh kphao, ñu blah kơ čar Ukraina. Ukraina khĭt ñu mâo tlei soh Nga. Yua anăn mĭt wa, bi bang. Tlei hdĭp ƀuôn ala anei, yua kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă sui sang đuč. Hiưm pă lĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anăn lĕ ta thâo, tơdah ih dlăng, rnuk lịch sử, tổng thống Donald Trump, hlâo dih, kiă kriê čar Mi, kơ đảng Cộng hòa. Anăn tơdah ih lăng arăng minh họa hơnei lĕ, Putin, hăng Joe Biden, leh dơ̆ng hăng tổng thống Donald Trump. Tui kâo, tơpul kơ mei, tŭ dlăng, kơ bi bang kơ bruă kơ ñu ngă. Hơnei lĕ, Putin hơnei ngă tŭ kơ boh kơ Joe Biden. Tổng thống Donald Trump boh tngan, ƀĭt lŏn ngă kdŏ, ƀĭt lŏn ngă Jrai lĕ suang. Anăn khĭt ñu kiăng ta thâo pơñen. Tơdah arăng lĕ, arăng mâo tŭm, arăng mâo ruă ngă, tơdah tổng thống Donald Trump đảng Cộng hòa ngă bruă. Anăn Putin khĭn blah Ukraina. Yua khĭt ñu blah nguyên nhân lý do hiưm pă. Ukraina lĕ hăng Putin kơ mâo mnuih tui ôh. Jing ñu, jing ayŏng adei, hơmĭ, hơmă đuč. Tlei hiăp ñu msĕ huă ră ñu dưi mơh. Tơdah ih tui duah tui dlăng. Yua anăn tlei anei mei kiăng lŏ wê. Bi bang huă yua kơ tlei sĭ. Ñu yua tlei Yuăn ñu yua lĕ khí đốt. Jrai ta lĕ sĭ ga. Ga ai Yuăn lĕ. Anăn tlei Jrai ta tăp lĕ ta ayuh đuĕ. Sĭ ayuh. Anăn asăp. Yuăn yua anăn ga, Yuăn anăn ga, anăn khí đốt, ga ñu yua khí đốt ñu. Ñu khĭt ñu yua nguyên nhân tơ pơsuap mă lĕ khí đốt lĕ. Yua anăn, kiăo tui hăng kơ tlei lăn kuai ta lĕ, bi bang bruă lăn ala kơ Nga. Ñu hăng ayŏng adei jing kah čô ƀiă đuč. Samơ̆ hiưm pă Nga lĕ, ñu kiăng tranh giành kơ ñu yua khí đốt, ƀu kiăng sĭ čar ôh. Yua mơ̆ng khí đốt lĕ ñu mâo tui ƀiă ñu, pia ƀu hiăp ñu tui tạo hạt nhân. Ƀu prŏng. Ñu mâo. Anăn ñu pă anih lăn čar Việt Nam ta mâo mơh. Tlei ñu yua anăn, tlei anăn ksŭm pô phao anăn. Ƀuh lăn čar Việt Nam ta anăn ñu mâo lăn msĭn đa. Tŭm ñu wê Việt Nam ñu thâo yua tlei anei. Đa pơtâo, pơtâo čŭ ñu mâo pơtâo msĭn. Jing anăn, pơtâo anăn lĕ, tui ngă ksŭm pô tuh. Anăn ñu yua lĕ ñu mă pô tui Việt Nam ta hơnei lu lưh, lu anăn anih tăp ngư ta hơnei, mâo Yuăn mă ñu yua quặng. Ƀu sĭt Tây Nguyên, ƀu mă, ñu yua quặng. Ƀu mâo pha riam, čar Mi, hơnei lĕ ba čar. Kơ Nga, hăng Ukraina, hơnei lĕ ñu pơsuap lĕ khí đốt. Anăn lĕ tlei ƀu blah anei lĕ. Jing ta ƀuh tlei rŭng răng ênguôt hnĭng yơh kơ čar Ukraina. Anăn ta ƀu mĭn lăng, mâo tlei rŭng răng prŏng bi bang ñu tŭ ƀai lĕ, ñu mâo blah ƀuôn sang mơh. Hlâo ñu blah ñu đăm hăn hlâo anei. Anăn tơdah ih dlăng, 12 mông, ƀiădah dua mông čơkăm ih ƀuh kơ čar. Ñu nao črông sai, ƀai anih kơ nư kơ prŏng ñu ƀuh čăm čăm tơ ñu pŭ. Bộ trưởng Nga, nao. Mơ̆n ñu thâo lŏn, ƀuh mâo pô hlei mơ̆. Tăp ñu čăm, ñu tăp, ñu tăp. Jing mơ̆ng tơpul quân đội anăn lĕ ñu găn hĭ. Arăng mưč, jing kơ Nga, Nga ñu ngă bruă soh lĕ phiăn. Nga ñu ƀuh mâo mă lĕ mâo pô hơdŏk kơ ñu pô. Ôh, ñu ngă hăng tlei tui kơ ñu. Ñu pơmĭn lĕ mâo ñu ngă ƀuh mâo pô lĕ ôh tui găn kơ ñu. Tĭng lĕ mă mơ̆ng ngày 24. Ñu tlei tŭk thâo truh ră anei, truh. Hruê anei, tŭm hruê anei leh. Tŏ mơ̆ng anăn pơ anei ta ƀuh ra lĕ, ƀing thâo hĕ kơ lăn sang anôk, anei tĭng. Lah, đưm tĭng, đĭ tui rnuk anei. Tlei rơgơi kơ knăk đăm mĭt wa ih ƀuh leh, tlei blah ngă ƀuh ñu. Ană mnuih, nao hrih mơ̆ng dih, prai mơ̆ng dih, ƀuh ñu mơ̆ng dih. Lih, hrih lih mơ̆ng kui ƀong, mơ̆ng dih, ta ƀuh lu tlei mơ̆ng. Đa mnuih čar Ukraina lĕ. Đa ngă ung, đa ngă nă dăm, đa ngă nă ria, mâo lu rŭng răng. Anăn anei si kơ Putin hruê anei ñu kêu gọi ñu mĭn lăng, ñu ngă lăng ñu jŭ lăng phiăn. Săm anăn tui ñu ngă lăng ƀuh mâo pô hlei, ƀuh mâo pô hlei. Yua anăn anei ñu yua kơ đảng Cộng sản. Cộng sản ñu ƀă Cộng sản kơ thâo Cộng sản. Trung Quốc ñu hŏng ai Trung Quốc. Pô phao anei tài trợ ñu. Pô phao anei dah kah, dah kơ ƀă. Ñu mă dah kơ tơngan hŏng si kơ Tập Cận Bình. Tơdah ñu lĕ Tập Cận Bình, tơdah ñu lĕ, tơdah ñu kơ ƀă ai ƀuh tài trợ ñu phao. Săm mơ̆ ƀu dưi ñu khan kơ ñu ôh, ôh ya. Pơ Nga anăn lĕ ñu yua hŏng tơlơi ksŭng ktang ñu mĭn lĕ ñu mâo tài trợ ñu si kơ Tập Cận Bình yơh. Săm mơ̆ ƀă phương hướng si kơ ông Tập Cận Bình hruê anei lĕ tơdah ñu lĕ Nga tui chiếm Ukraina tui tlưk. Khua kơ ñu pô lĕ, ñu ƀă, ñu čơblah Đài Loan. Taiwan dih. Mă đa kơ đa guông. Anăn anei ih thâo, kơ bi bang kơ ñu ngă. Mnêč hriă, tơdah riêng čô si kơ Nga, Putin, ñu dưi ngă, yua kơ ñu mâo tơkan ngăn ñu krơ̆ng kơ ñu Trung Quốc ngă. Săm mơ̆ tơlơi truh anei hiư̆m pă lĕ. Anăn anei mơ̆ng thế giới anei lĕ mơ̆ng tơlơi kah pul, kơ prŏng, kơ phak đi, lĕ mơ̆ng tŭm, prŏng prŏng ja, kiăng tổng thống Ukraina kiăng pĕk lŏ hĭ mơnŭn. Anăn ñu lĕ bi păng prŏng. Čĭng ñu hŏng si kơ ñu yua tui ta ƀuh mâo, anăn, hŏng bảo mật anăn. Joe Biden, ñu lĕ ih pĕk ƀĕ mơnŭn, leh dŏng kơ arăng mă ih, leh mơ̆ kra pơgang. Brei lĕ nă. Săm hiư̆m pă khua Ukraina ñu lĕ, ta ƀuh sa čô khua hŏk hăk mŭt mŭt săm. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ pap ñe, bi păng prŏng kâo ƀu kiăng đuaĭ mơ̆ng ană plei pla kơ pô ôh. Yua dah kâo lĕ jing pô phŭn khua ană plei pla kơ pô. Tơdah kâo lĕ mâo tơlơi hdĭp. Ƀuh ană plei pla kâo ră anei ƀu jing. Tơdah ih kiăng djru tài trợ kâo lĕ ih brei pô phao. Lĭng kahan ih kăn brei dơ̆ng, ih brei ih pô phao. Leh dŏng, pô prŏng kơ mơ̆ kdơ̆ng, thâo pô roh leh. Anăn ñu iâu si kơ Nga lĕ ñu iâu pô roh, ñu ƀu mâo iâu tơ msĕ hlŏng ta. Mơ̆ng đao ta ƀu mâo prŏng ñu hăng Nga lĕ jing iâu tơ đuč. Msĕ ta lĕ ngă hma. Kuai anei ri đuč. Yua anăn anei mĕt wa, kơ tơlơi anei ta ruă wê, kơ mâo ruă wê dŏ ih ƀuh leh. Mâo prăk lĕ ƀu djŏ mâo prăk lĕ mkă mkăt, mâo prăk yua mâo tơlơi sĭ mlê, hăng tơlơi sĭ ƀơ̆ng, lăn ala, hăng tơlơi yua khí đốt ñu. Tơ mâo tơlơi rŭ. Kiăo tui hăng tơlơi pơmĭn, Nga lĕ ñu kiăng, bi păng hlăm knap anak, prŏng, yua lăn ñu, yua lĕ sưng răm, kuai mbĭt mơh, mă anăn, tơlơi khí đốt. Yua kơ tơlĕ, ñu pơmĭn dŏ yơh tơ mâo săm tan. Tui lĕ khiêu khích anăn hlâo, lĕ brŭng hlâo mă mơ̆ng Nga. Nga lĕ ih ñu lĕ, ñu kiăng ñu mâo ba čô kơ ñu mâo lĕ čô kơ ñu tài trợ kơ ñu lĕ Trung Quốc. Mă mơ̆ng Trung Quốc anăn lĕ mâo anăn lĕ Triều Tiên. Đu ñu lĕ, sa đảng lĕ ñu. Săm Triều Tiên hăng Nga lĕ, tlâo boh čar, hđeh kơ mâo, ta lĕ đảng, ñu yua lĕ, tư bản đuč. Săm ñu yua quyền lực hruê anei lĕ quyền lực cộng sản. Quyền lực ñu mă lĕ mâo tơlơi čar Trung Quốc. Yua anăn tơdah ih dlăng mơ̆ng thông tin báo chí thế giới hđeh lĕ ih lăng ñu tranh chấp hruê anei tơlơi ñu yua khí đốt, ih ƀơ̆ng kơ ih ƀuh. Ñu yua vành anăn, ñu yua vành đai anăn, ñu anăn khí đốt. Ñu kiăng sản xuất. Ñu mâo vành đai mơ̆ng khí đốt anăn lĕ mơ̆ng tŭm kilômet ñu mâo chất ñu yua anăn. Phóng xạ chất anăn ñu chế tạo hạt nhân. Bi ih dlăng ih ƀuh. Đất nước Ukraine với nước Nga. Ñu chênh lệch, ƀuh. Ñu chỉ có một nước, chỉ là lĕ, chỉ sa boh kuai đuč. Msĕ hăng lăn čar Việt Nam, hăng Campuchia. Yua anăn kuai anei ri, đuč lăng anei ri. Tăp năng ană mnuih lăn čar Việt Nam tui dmŭt, nao mă prăk pơ anih. Ngă hma truh. Kuai kơ Việt Nam, tăp năng, kuai mnuih Campuchia nao mă prăk ngă hma. Tơluh kah kuai. Kah Việt Nam mơh. Ƀuh mâo phara lĕ Nga, lĕ Ukraina anei. Yua anăn ară anei arăng ƀuh phak đih anei. Yua anăn arăng lĕ lu mnuih bình luận ñu kah. Yua kơ tơlĕ mnuih bình tổ chức nhân quyền thế giới ƀu can thiệp ôh kơ lĕ kơ Nga. Ñu ngă kơ čar Ukraina anei. Yua anăn arăng tŭ dlăng, ƀu djŏ arăng ƀu can thiệp ôh. Arăng thâo Nga soh. Nga lĕ yua ñu pô. Ñu prăk dŏ ayŏng adei kơ ñu pô. Arăng thâo Nga soh. Săm arăng lăng lĕ phần phương hướng ñu dŏ mă prăk hiư̆m pă. Ñu hiư̆m pă nguyên nhân lợi dụng. Hruê anei ih thâo mơh, tŏ mơ̆ng hlâo truh anei mâo dŭm pluh pô čar tŭ ơ kiăng djru kơ čar lĕ Ukraina. Tơdah Ukraina lĕ dah ƀu dưi ôh mơ̆ng anei anăp lĕ, tŏ mơ̆ng mă mơ̆ng hruê dih truh ngày 24 lĕ. Tơdah ƀu dưi anei lĕ truh ngày mùng 3 lĕ anei. Anei lĕ, anei jing Nga anei lĕ ñu drei lĕ ƀu mâo ôh kơ phao lu knŏng ñu phŭn leh dŏng prăp mĕt lĕ phao tŏng huĭ lĕ Ukraina kơ ngă. Tui ƀuh Ukraina lĕ knŏng ñu phòng thủ, ñu ƀu mâo ñu xâm chiếm, ñu kăn ñu pơtŏng kơ phao lu mơ̆n. Ih ƀuh anei Nga ñu pia kơ phao hạt nhân trung tâm, mơ̆ng anăn lĕ quốc tế ñu kăn tơ anei. Tơdah ih dlăng mơ̆ng thời sự ih ƀuh, ñu ka ƀu phóng ôh, tơdah ñu phóng nó có thể ñu anăn chiến tranh thứ ba, mơ̆ng anăn lĕ tơdah. Yua anăn anei thế giới Mỹ anei lĕ dŏng, kah wăt khối NATO, kiăng prăp mĕt pơgang bi bang bruă. Yua bruă anăn lĕ bruă čuă yang tơ pô sang đuč pô đuč. Tơdah mâo tŭ ñu bruă Nga hăng ñu nao hŏng Triều Tiên, ñu lĕ jing kăn can thiệp tañ tơ. Ƀudah Ukraina hăng Triều Tiên ñu can thiệp tañ tơ. Yua kơ ñu phao čar. Pơ Nga lĕ hăng tơ lĕ Ukraina lĕ jing yang tơ bruă hăng Mỹ ƀu jing. Yua anăn arăng dôk lăng, anăn lu arăng dôk ƀuah hiư̆m pă lĕ tổ chức nhân quyền thế giới anei, hiư̆m pă lĕ ƀu thâo khăp, thâo kŭp, hiư̆m pă ƀu phat kđi Mi lĕ, hiư̆m pă tơpul NATO ƀu thâo kŭm kôp lĕ, thâo djru kơ čar Ukraina lĕ. Yua anăn ƀu djơ̆ arăng ƀu djơ̆ ôh mĕt wa, tui ih ƀuh mâo bình luận ih mâo lĕ, ih ƀuh anăn ta lăng ƀơ̆ng tah anăn ta ƀuh, săm ta lăng pơhiên, ƀuh klăp. Yua ñu mâo tŭ djru ñu iu, nao hăng klei keh găng. Anăn mơ̆ng anei hlâo bi mơ̆ng leh, kâo păt ñe hôm ni pông kâo rui rui lu, hloh dơ̆ng hăng klei tŭ hing, lăn ala anei mâo dơ̆ng răng, yang dei mơ̆ng răng, amen.